आज एक गीत आपके बीच में रखा चाहित है, अवधी भाषा गीत है और गीत का शीर्षक है बबलू। ई गीत मा एक बाप के हृदय का दर्द निकर के बाहर आवा, बाप की संवेदना, बाप के पीड़ा, और वही बाप के पीड़ा जौन अपने लड़िका का पाल पोस के, पढ़ाय लिखाय के, बड़ी जिम्मेदारी से बड़ा किहिस, लड़का नौकरी चाकरी पाय गवा, बड़ा होय गवा, तो अपने घरे परिवार क भूलिगा, बाप क भूलिगा, महतारी क भूलिगा, गाँव गिराँव क भूलिगा। तो ई गीत में बाप अपने वही लड़का से यू कहत है कि भैया, तुमका ऐसा न होय क चाहिए, तुम बहुत गलत कर रहे हो। तो यही संवेदना गीत मा पिरोवा है। पसंद आई तो अपना आशीर्वाद दिहो। सुना जाए, गीत का शीर्षक रखा है बबलू। सुना जाए। हम पढ़ावा बबलू, पेट काटि काटि तुहूँ का जियावा बबलू, ऊँची कुर्सी पइहाँ तुहूँ का बिठावा बबलू। कौनो साहूकार बचा ना, जिहसे करज न लीना। कौनो साहूकार बचा ना, जिहसे करज न लीना। चिथरा गुदरा मइहाँ आपन जामा गारद कीना। कतने कतने कोट पैंट तुमका पहिरावा बबलू, पेट काटि काटि तुहूँ का पढ़ावा बबलू, ऊँची कुर्सी पइहाँ तुहूँ का बिठावा बबलू। कापी कलम किताब म कबहूँ द्याखा ना महँगाई। एक लड़िका का पढ़ावे लिखावे मा, ऊँची शिक्षा दिए म तो कबहूँ कबहूँ घर द्वार बिकै क नंबर आ जात है, और वह लड़िका बड़ा हो जाए तो बड़ा बेरुख हो जाए, तो संवेदना तो बाप के जागृत होई। सुना जाए कि कापी कलम किताब म कबहूँ द्याखा ना महँगाई, तुम्हरी फीस भरे मा बिकि गै पुरिखन केरी कमाई। घर के हाल न तुमसे कबहूँ बतावा बबलू, पेट काटि काटि तुहूँ का पढ़ावा बबलू, ऊँची कुर्सी पइहाँ तुहूँ का बिठावा बबलू। कबहूँ नाहीं पूछो बप्पा, भूखे हो कि खायो। कबहूँ हालो चाल ना हमार लिहो तुम, हैं? अतने बड़े हो गयो कि कबहूँ नाहीं पूछो बप्पा, भूखे हो कि खायो। जब जब मन मा आवा गारी दीन्हो, बहुत सतायो। कौन कुआँ औ ताल लइ लेई, कौन कुआँ औ ताल लइ लेई, कुछ बतावा बबलू। पेट काटि काटि तुहूँ का पढ़ावा बबलू, ऊँची कुर्सी पइहाँ तुहूँ का बिठावा बबलू। बाप के मन मा तमाम प्रकार की बातें आवत रहीं, हमार भैया बड़ा होई यू करी, हमार भैया बड़ा होई घर बनवाई, हमार भैया बड़ा होई हमार सेवा करी, और भैया ई बिधि के निकरिगे। तो बाप कहत है कि स्वाचा रहै कि हमरिउ दिनवा दीनानाथ सुधरिहैं। स्वाचा रहै कि हमरिउ दिनवा दीनानाथ सुधरिहैं। पढ़ि लिखि के भैया जब घर के अधम गरीबी हरिहैं। बार बार अपने मन का, बार बार अपने मन का समुझावा बबलू। ऊँची कुर्सी पइहाँ तुहूँ का बिठावा बबलू। और कविता का अंतिम है कि पौरुख हमरो थकिगा पुतवा, मानि लीन हम हारी। पौरुख हमरो थकिगा पुतवा, मानि लीन हम हारी। रोय रोय आँधरी होइ गै है अब तुम्हारी महतारी। फाटि करेज गवा तुम ते, फाटि करेज गवा तुम ते भरि पावा बबलू। पेट काटि काटि तुहूँ का पढ़ावा बबलू। ऊँची कुर्सी पइहाँ तुहूँ का बिठावा बबलू। धन्यवाद मित्रों, फिर कभी मुलाकात होगी इसी गीत के साथ। सबका राम राम, जय राम जी की, धन्यवाद।